ठीक है, ये बतावा। कौड़ा है। उठवा के अरे भैया, ए, ए, ए। ये कैसा? हाँ, अउते चला नाहीं, हम चली जाबे नइहरे। तू जौन बार बार चला जा खेते और जो कहीं चला आवा, हमका दिया, हमार दिमाग ना खराब कर। हम सही कहत हई। यही पंचाइतन करत रहत है, बर्तन वर्तन ना मांजे का, सब हमें करी। ये दू जनी यहाँ है, वो टारती रही है इधर उधर, वो बैठी रही है, वो चौखटा रखाये है। बड़की बहिनी। हाँ, हम जौन कहत हई, तू चलो। ए! नहीं, हम चलता बना, उठाओ, उठाओ, साड़ी कपड़ा ले। का बहिनी, तू का बा हो? तू हमेशा परेशान करत रहा, तू हमेशा डिस्टर्ब करत रहा। तू काहे खातिर बहुत, बहुत मारब तो हम साड़ी वाड़ी खोली ना, हम मार मारब तुहका। का मारबो? अपना नाहीं काम करती, हमन बर्तन वर्तन मांजी तो रोज संझा सुबेरे। का आई हो तू, जौन ये आई यहाँ? का आई हो तू? कहाँ का पेट मूड़ पिराता, बर्तन मांज ले तू। पेटो पिराता, मूड़ पिराए लगे। हम ना मांजब बर्तन। उनका रहे तो हो। हम नहीं जाती जा। अरे हम कहाँ जा, उठाई तो हम। जा, जा, बर्तन ना मांजब का? तू रोज ये जमा जमा के टहरबो, कहबो हम ये काम ना करब, वो काम ना करब। अब तो फोन में बतलात है तो नहीं। अब तो बात की बना दिया। तू तो हमके तो फोन दे दिया, का ये चों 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 करी बाटू। तब फोन चार्ज में लगा। मैं वहाँ बतला दो ना, मैं पेट में पिराता। चल, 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 वो भाई को देखो, वो गिर वो। जाई देखी आज काहे ता झगड़ा होता है, मूड़ पेट पिरात रहा था। तू जौन बहुत आगे जाई, चली देखी, जाती है ना, तू आज तो बहुत काहे मारा। लड़ाई होत है। तू नहीं आगे आगे जाती है। देखा तो रात दिन जुटी रहती है, फोन में बतलात रहे। का भा बहिनी? हो जाए। का भा? तू कहाँ आई? कहाँ आई है यहाँ? का, काहे झगड़ा करती है? इनका रोज पेटे पिरात है, एक लात मारो, इनके पेटवा बंद होइ जाए। अरे, कोई दिन मांजे तो होते, हमार मांजे तो है। नहीं माने तो होते, का मारे तू? तू का करे तू? आई, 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 तू बतावा हमका, फैसला करे। अरे, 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 बताए वाली बात ही है। इनका रोज पेट पिरात रहत है, का देर, मारो एक लात तो पेटो बंद हो जाए। अब हमारे मारे जो मारे तो मारे हमारे घर से तो हमारे वो खुल जाए साड़ी ये। अब हम मारे तो जौन धोती वोती पहिरे सब हमारे निपात हो जाए, जान। अरे छोटका रुका, हम बतावा था हम। अरे तू का विचार है? भाई, मार ढेर दे। हाँ, सड़िया दे, खुल के ना, जान ले। सड़िया दे नहीं। अरे सरम लिहाज है नहीं। अरे का भा? फैसला तो नहीं मान। सीधे कौन आमन को तू? अरे भाई, बोलबो तो भाई, हमारे वहाँ चप्पल तो लिया दिया। चपलिया साथ सड़िया दे, खुल जाए भाई। अबे इनका पेट नहीं खोल जा, जो हाँ, क्या? ले भैया, ले, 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 ले। चली देखी मारो का होता है, चला, मेरे नाम मिलता है, चला। अरे का दिन हम बहुत मारब। चला, चला, तोरे हाथ से लाग रहा। हाँ। मम्मी का करती है? बिटिया क्या बुढ़ा हो गया? बुढ़ा हो गया, बुढ़ा हो गया। ये का होता है? अरे पेटे पिराता, ये पिराता। तू चली जा, तू चली जा। ए, देख बेटा, ये तो लड़की है। रुका दीदी। हाँ, रुका। चलो बाबू, बता दीजिए, समझौता हो जाए। हाँ, चला। जा, चला, जा, बोला, लेके आवा, जा। बाबा, देख ले इनसे, देख ले, देख ले। बाबू, पट, पट। अरे भाई रे, ये कौन आ रे, भका तो डाई। ये दोनों मिला हरदमे परेशान करे रहते हमका। अच्छा देखा, तीनों, तीनों मेहरारू लड़त रहा। डइनियन हरदम लड़त रहा, चला देखा हरदम इनका। चला चल, चल, चला। आई, आई। देख के चला रे। अरे भैया। इनका पकड़ा हो, मैं नहीं जाने पाऊंगी। पकड़ लिया। हाँ। ए, यहाँ का करता है सब हो जानो। सबे, मैं तो सबे। पकड़ रहा यार, रुक। चला। चलो, जल्दी चलो। मैं कहा लिया तोड़ डाऊ हमार सब जनी। भैया। चला हुआँ लड़त यार, तू यहाँ तीनों। यही बहाना बच्ची, आज पतोहियन का छू ले, तोरे माई का, तोरे माई का। कैसे छू ले दी? No, no, no. ना भाई, बात हुई। मारा थी ये सब जनी। ए भाई, मारता। चला जल्दी, चला। चल, तही उबियाए रे बात। चला, चला, चला। फारी जाओ एक आदमी, तू कौन अब तो है? फारी जाओ, बता दे तू। तू ज्यादा रंगबाजी है। ये काम छोड़े। अरे, तेरी ऐसी के तैसी। अरे, वो सब फारी जाओ, बाबा। साड़ी फारी कौन, कौन डाल के बचाओ, भाई, तू। अभी बहुत क्या? चला, हम बताए, चल, बाबू रास्ते कर रहे हैं, चला। रुका। ये बुढ़ऊ तो देखा, पता नहीं, देखे नहीं आवत है, ये बाबू कर रहे हैं रास्ते के, ऐसे छुए के मिल जाए झगड़ा। हाँ, पतोहिया कहे कि पतोहिया छू ले। अरे भैया काटे। तू जा, वहाँ बर्तन मांजा, वहीं से निपटाथई हम। ठीक है, जा। हमारे पे कौन है? अपने बाप के बेटे हो तो हम खड़ा खड़ा दीवार डराई। बर्तन न मांजे का, रोज इनका पेट पिरात है, लड़ाई करे आवत है। बहुत काम हो गया भाई, काम होए ना। ए छोटकऊ। हाँ भैया। आवा चला यार, चली घरे कहाथई। ए बाबा। अच्छा। बता ना। का हो? मेहररुए मार कइली। कैसे बे? अरे वही बाबू के मारे हैं बहुत। यार का बताई, घरे किचकिच यार, बहुत उबियाय गई हम भाई। का रे, मेहररुए ही तोर अम्मा ही? वही मतलब अम्मा ही। जौन मार मारब हो, सारे हरामी होइ जात, हम बतावा। इतना दिन में घूमा कल था। वहाँ है ना। दिन में घूमाथ ससुर, पानी सही ना पियावा गाय भैंसी का। अरे पियाई ना। अच्छा चला देखी भाई, नहीं मार के गिरा देंगे और दिक्कत हो जाए। चला, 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 जल्दी चला। बहुत परेशान है। चला। अरे तुम जल्दी निकल, निकल, नहीं मारता है भैया, कुत्ता सा। आगे चल, चल। चला भाई। हाँ, हमें, में यही मर जात ही और कुछ नहीं। परेशान करे यहाँ सब। जल्दी आवा। अरे राम हो। बाबा, चल रे, चल जल्दी। नहीं पाती, गिर गिर पड़ती हैं। चला भाई, थक गई, का बताई। इधर धई दे दाम का। इधर है। इधर भाई। अरे, घामे मर गए। चलो, तो और ये काम इनका तो भाई। झगड़े झगड़ा भय रात, मारे जीउ उबिया यार। एक काम करा, सुना। हाँ। यहाँ आवा, तू आवा छोटकऊ। हाँ, बतावा। कहा तो इनका सबका पहुँचाय दिया, घर किचकिच भाई जाए ना। हाँ, सही यार, है। अगर हम तू भाई भाई, हम तू भाई भाई सही रहा जाए, तो घर भाई चले, नाहीं तो चले वाले ना। हाँ, और का, दिन भर काम करा यार, दिन भर सब लड़िहैं। चला आवे, न खाए क मिले, न पिए का। बहुत ज्यादा चला देखी, बनाए बनाए यहाँ कुछ की खाऊ के ना मिले, ये चला। बताओ सबने। हाँ। भाई, तू सबने का विचार? हम तो भाई सोचत हई सबने एक काम रहा, नहीं ये काम रहा जाए, इनके सबके कहे, इनके सबका रोज काम है। रोज कर दिया है? ठीक है, हाँ। हाँ। तो अगर मूड खराब होइ तो हम जौन जौन भर्रा मारब ना, आज मारे होगा, हाँ। हाँ। जे गलती करे, आज ओकर चौरिया बजे, चला, चला। या देखा, इनका जगह ये देखा, का होता है? पंचायत होती है यहाँ। पंचायत करती है। पंचायत नहीं होती है। अरे सुनो, एक काम तो करो। का होता है? अरे पेट मेरा पिरात, इनके कहा बर्तन मांज ले को जल्दी। तू जा, जा। तू जा, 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 तू जा, जा, तू जा खेला। खेला मेरे को जा बीच में खेला। अच्छा, हाँ, हाँ, हाँ। सबका दिमाग खराब होइ गया है। हाँ। दिमाग नहीं, हमरे पेट पिरात ना, कहीं एक जूनी बर्तन मांज ले, मांजी नाहीं। भाई, कहीं करे, इनका रोज पेट में पिरात होती है, हिस्सा बटावा चाहती। हाँ, तो यहीं आवा। यार, चलते अपन लेके समझा लेते हैं, अगर भाई समरथ हुए तो। ऐसन कराइन के परे, पहले पूछा कि का बतिया भई, जोने सब इतना काय बाबू क मारी। अरे यार, हमारा मूड बहुत राम खराब है, तो दिन भर यार, जोन घाम आ देखा था। पहले पूछा बाबू काय मारी, ना इनका हुरा जाए भाई। कहते यहीं आवा, छोटका। ए मुआ, बगली आवा। जहरी आवा। रुक, खड़े हुआ। ये बतावा। हाँ। काहे मारे बाबू का मारू? बाबू काहे मारे, नहीं के पूछा था? हाँ। इनका मारे नहीं, हमारा सबका, हमारा चेहरा देखा, हाथ छुअत रहे, पकड़त रहे। चेहरा देखे आ रहे हैं? हाँ। छू रहे हैं? हाँ, ये हाथ वही है। अच्छा, अच्छा, ठीक। बतिया रहे, बुढ़वा और हमारा सबका हाथ छुअत रहे। हाँ, उखाड़ दे रहे हैं। तो का मान ला, रोनो उखाड़ दे रहे हैं, छुई ले रहे हैं, तो का जोना कट गया हो? और का, इनका बुढ़वा होई के छुई है? ऐसी बात यह है? हाँ। अरे, बड़े जेठाऊ से बतला, शर्म नहीं लगती? अरे, चुप रहा तू, मोर माई कहते चुप रहा तू। तू से मतलब। अरे, बतला। अरे, रुकी रहा, कहते रुकी रहा, हाँ, जो पूछे दे कि के के गलती आई, आवा। हाँ। तू छुआ था, तू जेठाऊ था? अरे भाई, पूछते तो रही ना। तू छुए ना चाहिए। अच्छा, छू चाहिए? दूर जा। अरे, दूर रहा, हाँ, दूर रहा। अपने मेहरारू से पूछा, अरे, छोटका ही पूछा था। नहीं, अपने मेहरारू से पूछा। ना पूछा, हम यही पूछा। हम तो रहले पूछी, चले? हाँ, चले, बिल्कुल, जा। जा। हम फिर बोला ना। हाँ, ठीक है, जा। ठीक है, पूछ लिया। यहाँ आ। कहा था? अरे, फिर तू छोया। अच्छा, ठीक है, कहा था। तो कहा तू ना, अब कहा तू छुइया तो इनका एक लात मारे, जा हुआ गिरी है। कहा था ही? ये बताओ, का चाहत या सबने? का चाहत है? बड़का जोनिया है, बहुत बना दिया है। ये? तू टेंशन ना ले, जानती है, हाँ? इनका आज हम मारा, इनके आज हवा खराब हो गई। मारू कहा सही। बहुत सही करू, भले मारे हैं। तू यहाँ लगाया हुआ है? मतलब तू बड़ा भाई है, तू जेठौत लागा, तू छुए के ना चाही। अच्छा, ठीक है। तू भेंटत है। चलो ठीक है भाई, छुआ में यहाँ जानता है, जोन भाई हो गए। चलो ठीक है, हाँ? अच्छा ठीक है, रुका, यहाँ बड़का। एक काम करा भाई, हाँ। इतना काम चले, सबने अपने में ले जाके पूछ लिया। ठीक है। ले जाके जरा पूछ लिया। हम पूछ लेते हैं, हम सबका समझा देते हैं अपने का, अपने अपने समझावा। सबने ओकर बाद फिर बुढ़ऊ क समझावा। ठीक है, हाँ। तुमको समझाओ, पहले जाओ, बुढ़ऊ समझाओ। चला हो, चला, चला। घाम में जर तो सब बतलाता है, ये सब देख रहा है। अरे सब चला के जान दे, घाम में जर बर के आवत ही हम। मनई कहत है मेहरारू रात बहुत सुख रहत है। तू सबने कचकच, कचकच हमारे यहाँ, हमार मूड खराब है। मेहरारू चुपका सुख लीन जात है। और कैसे सुख लीन जाता है और? ऐसे बतला। अरे बतलावत ही, कमात ही, खवावत ही यार, का चाही? उनका बुढ़ऊ का भगा दिया, हिस्सा बटा। चला, ठीक है, ठीक है, ठीक है। अरे रिसिया, अरे रिसिया, अरे रिसिया। शांति, हाँ? झगड़ा लड़ाई करब ठीक ना ना, बाकी तो हम बुढ़ऊ के समझाइन देबे। हाँ, सब जने साथे रहवा जे, कोनो झगड़ा लड़ाई होए तो सब जने साथे काम आउबे। नाहीं तो जैसे केहू हमका मार के चला जाए, तू पता लागे घरे में रड़ुई हो जाबू। कैसे मार के चला जाइए तो? और का? कैसे मारिए? हम तो वही थे। अरे तू हमका, तू मुड़वा पर लेके घूमबू? नाहीं, मुड़ो ना लेके घूमा, तो तू का गोदरिया में घूमा। तू तो दूसर सब बात छोड़ा, हम थक के आवा ही। अरे तू तनी के। ए, दूरी रहा। क्या देखा था भाई? अरे रात के, हाँ, ठीक। चला। लेकिन अब झगड़ा ना करू। ठीक है, ठीक है, चला। अच्छा बताओ, बतिया तुसे का भया है? हाँ। जो ये झगड़ा लड़ाई होत है, के झगड़ा होत है रोज रोज? ता सबके बतिया समझ ना आउते। बड़का भैया, ए बड़का भैया। का भैया, बहुत टेंशन है यार। अरे भाई, परेशान हो गया ही। 1 बजे तक है, खाए नहीं मिला है कुछ। ये तो बात पेटवा ठीक है? बहुत दुख और यही झगड़ा लड़ाई में जिंदगी बीत जाती है। चला एक बुढ़ौना का समझा दी बढ़िया से, इनके यार, ससुर के आदत खराब हुई है। किच किच घरे में मजा ना यार। हाँ, एका बुढ़ौना समझा के परे। हाँ, एका बुढ़ौना बहुत ही हरामा हो हम तो कहते यार, किच किच फालतू रोज रोज न हुआ देखा। और मेहरारू कहीं, हम तो कहते कुछ लागा जी, नहीं घर भौजे बेकार। मेहरारू के ना लागे का है, लेकिन यो तो हरामी है। थोड़ा आवे, आवे, बताओ, लड़कियन से कहा था कि नहीं, चला, छुए लिए ही बहाना, बताओ, छुए के मिल जाई, वो का है, छुए बुढ़ऊ है, लेकिन तू अपन आदत सुधार लिया। अरे यार, तू का कुछ कहता ही? कुछ कहा नहीं, मैं करा देता हूँ। हाँ, भीते क्या करता? अरे, मार में क्या पड़ता है, सही जब। का यार, तो हुआ था, ई कहता ही नहीं तो जैसे मने कहा, रोज दाल भात मिले तो हमार मन लागे। अपन मेहरारू ना निक लागत होता नहीं रोज, दूसरे में ज्यादा निक लागत है। हाँ, तो गाँव के बहरी जा, अपने घर में ना, अपने छोट भाई के यहाँ डाका डारता। अरे, जब अपने घरे एक चपरा मारा बहिन। जब अपने घरे में रहे तो केहू जानू ना पाए, ना बवाल होए। तू कबो हमरे लगे, हम कबो तोहरे लगे। मतलब इतना तू क्रेडिट के गिरा आदमी होइ गया है। अच्छा, चलो ठीक है, कुछ ना हो, चला, चला, पहले बाबू ले चला, चला। चला, बुढ़वा सारे, चला, हाँ, चला, चला, बुढ़ौना देखी, तू बताई। चला, ये बहुत परेशान करे है। का हो बाबू? ए बाबू, ये देखा था? ई सार बोलत सोवत ना है, लागत है। तू तो बताई का सारे, उठावा हो, बताई का सारे। उठावा का। उठाओ कटिया। उठा सारे का। पकड़ा। ला, ला, पहिला, पहिला। अरे भैया, अरे भैया रे, ई यार। अरे, अरे। देखा था इनके? ई बतावा। पौड़ा है। उठावा की। अरे भैया। क्या साले सुनो? सब ले सुनो, अब फोड़ डारे। खा ले या सारे। मार सारे। अरे, अरे, अरे। तू मारा था। बस सारे, बस, बस, बस सारे का। नहीं, नहीं, ले लिए ये। अरे, खड़ी हुआ, अरे, खड़ी हुआ, खड़ी हुआ पहले। बैठी रहा, बैठी रहा, बैठी रहा। ई बतावा, तू ससुर है, तुम्हें पतवा छुए के चाही? नहीं बेटवा, मैं खुदे छुअत रही। लड़कियों को बुलाई? छुअत रहे। लड़कियों बतावत रहे। उन्हें छुबा करी है। पकड़ के मुड़िया थे के निहुरा के वहीं। अरे वहीं। फिर छुबी? हाँ। अब छोए ना? नहीं। हाँ, ठीक है, छोए ना। और मारी। मारी ही? भले मारी। भले का, हम ये वही लायक है, ये यहाँ है। हाँ। हाँ। और कहते ही, ये कहते ही, वो मुझे थोड़ा लिख देबा, सके ना? हाँ। हाँ। ना लिखे भाई। लिख देते यार। हम पतोहिया के पर लिखबे। क्या सर, पकड़ लिया, पकड़ पकड़ का? मत, सर, पकड़। अरे, अरे। ए भैया, छोड़, छोड़ दो। हाँ। छोड़ा यार, चला जो ना है। उठ, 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 उठ के बैठ, उठ के बैठ, उठ के बैठ, उठ के बैठ। चला जो ना है, चला खेले चले कहा यार। हाँ। चला भाग, खाओ ना मिला। खानवा खाया? खानवा खाया कि नहीं? ना खाया? चला, नहीं, नहीं मिला। करा दे खाना। भले नहीं मिला। चला। चला।